Ухтаӧ чукӧртчисны республика пасьталаысь лызьӧн том котралысьяс. Сэні мунӧ 13–14 арӧса ныв-зон костын первенство. Быдӧн петкӧдчӧ став вынъясӧн. Ухтаын Коми Республикаса первенствоӧ воисны матӧ 200 лызьӧн котралысь быд кар-районысь. Ставныслы 13–14 арӧс. Зонъяс котӧртӧны 5 километра, нывъяс — 3. Медводдза лун классикаын. Мне понравилось. Меным зэв ёна кажитчис трасса. Уна кыпӧдчӧм, уна лэччӧм. Зэв гажа мунім. Весиг шойччыштны эг удитӧй. Маргарита петкӧдчӧ республикаса ордйысьӧмын близнец чойыскӧд, Мариякӧд. Быд трассаын ас сьӧкыдлунъяс. Мед найӧс венны, лызьӧн Сыктывкарысь котралысьяс тренируйтчисны быд лун. Мы начали готовиться еще с прошлого года. Ми заводитім дасьтысьны кольӧм восянь, гожӧмнас тшӧтш уджалім. Тайӧ миянлы республикаса тшупӧд, кыдзи олимпиада, и ёна дасьтысим. Нывъяс бӧрын петӧны зонъяс, быдӧнлы дасьтысьны отсалӧ тренер. Колӧ оз сӧмын дасьтыны эмбур, мавтны лыжи, но и кыпӧдны спортсменлысь лов. Тані орччӧн туйдысьяс. А сэсся найӧ мунӧны трибунаясӧ. Самое сложное — это волноваться. Ёна сьӧлӧм висьӧ на вӧсна, кыдзи шуласны, кокниджык аслыд котӧртны болейтӧм дорысь. Со уджъёртъяс уджалӧны, а ме интервью сета. Збыль видзӧдны котӧртӧм бӧрся зэв сьӧкыд. Ордйысьӧмъяс бӧрын медвынаясӧс пасйӧны. Найӧ нин вермасны петкӧдчыны странаса подулын. Шуам, олимпийскӧй ворсӧмъяслӧн унаысь чемпионка Раиса Сметанина призъяс вылӧ ставроссияса панйысьӧмъясын. И Раиса Петровна Сметанина. Раиса Петровна Сметанина заводитліс буретш тшӧтш ордйысьӧмъясӧн Изьваын. Тані, Сыктывкарын. Кутам лача, мый ныв-зон лоасны миян республикалӧн кодзувъясӧн и миян страналӧн, Россиялӧн. Лызьӧн том котралысьяслы колӧ на тюръявны Ухтаса трассаясын вольнӧй стильӧн да петкӧдны асьнысӧ эстафетаын. Тайӧ ордйысьӧмъяссӧ нуӧдӧны «Спорт — норма жизни» федеральнӧй проект подулын, а сійӧ «Демография» нацпроектын.